Lḥeqq, ad s-semmiɣ tidet, ad s-semmiɣ wagi d le MAK. Le MAK, meɛna ilaq ad teẓrem, ay atmaten. Mi ara d-iniɣ, par exemple, tamurt taqbaylit, tamurt taqbaylit, ma d-iniɣ aqbayli, c'est-à-dire yesɛa nnif, yesɛa lḥerma, yesɛa tirugza, yesɛa, yeɛni, aṭas n leḥwayeǧ i yesɛa uqbayli, lameɛna, akken yebɣu yili, yesɛa deg-s akerfa. Mačči d lḥebb kan i yellan. Aẓul, neɛma tura keččini ẓẓu-tt anda k-yeɛǧeb, ama di Fransa, ama di Lalman, ay tesɛuḍ akerfa. Ad tesɛuḍ ciṭuḥ ukerfa, am tura di tmurt taqbaylit. Bon, allons-y, on y va. Nezmer ad d-nesfhem akka ciṭuḥ. Le MAK, ay atmaten, nniɣ-awen-id d abrid n tidet. Kist, d iɛessasen n tmeslayt, d iɛessasen n wayen akk i tekseb les valeurs d'un Kabyle, neɣ d'une femme kabyle. Wagi i semmaɣ nekkini le MAK, ur semmaɣ ara nekkini Ferḥat, neɣ winna Ɛmer Buzwar, neɣ winna. Ccɣel d wigad-nni yettḥaraben ɣef le trésor, ɣef le trésor i d-ǧǧan lejdud-nneɣ, i d-ǧǧan imawlan-nneɣ, i d-ǧǧant tyemmatin-nneɣ, ttḥaraben fell-as, ɛziz ar ɣur-sen. Donc, ula nekkini ɛziz ar ɣur-i, parce que d ayen i ḥemmleɣ, ula nekkini d ayen i bɣiɣ, d ayen i ttnadiɣ. Ttnadiɣ une protection de nos valeurs. Ttnadiɣ la protection nekkini n Ḥmed Aberkan, les makistes, ils vont me défendre, neɣ les makistes ad hedren fell-i ayen yelhan, neɣ les makistes ay yessalin, neɣ les makistes ay d-xedmen lekwaɣeḍ, neɣ les makistes. Non, moi, je suis contre ça, justement. Moi, j'aime les makistes ɣef laǧal les valeurs n tmurt taqbaylit, ɣef laǧal, c'est-à-dire, xeddmen ayen yelhan. Lameɛna, ilaq ad nẓer akk di lɣaci, ama di Fransa, ama deg winnat, xedmeɣ xedmeɣ yiwet tikkelt Pôle Santé, yiwen l'hôpital akken annect n leɛǧeb di Saran, Orléans. Llan les chirurgiens, llan les médecins, llan les cardiologues, xedmeɣ les urgences. J'étais agent de sécurité des urgences, en cas n lḥaǧa, ttɣimaɣ luk tfermliyin-nni ma d-yaweḍ akken umuḍin. Bien sûr, wid yettawḍen nervin, parce que des fois ilaq un bilan akkenni, ilaq. Cfiɣ-as teqsiṭ-agi wen-d-ḥku akka, yewwi-d mmi-s, tekwansi-s aḍad-is difficilement, donc aḍad-is aḍad n mmi-s-nni, le doigt de son fils qrib ad d-yekkes, ilaq ad s-xedmen akk, ur ẓriɣ nekkini amek i xeddment akk tfermliyin-nni, bac akkenni le temps ad d-yaweḍ le chirurgien ad s-iqeɛɛed, win ayen i rbiɣ, amek akka wagi, c'est un enfant de mmi, bon, c'est vrai, c'est une douleur, c'est ton fils, d'accord, meɛna yella win yugaren wagi, akken i walaɣ nekkini, akken, yeɛni, i ḥeḍreɣ, les médecins-nni neɣ les chirurgiens-nni xeddmen dans des cabinets privés-nsen, en même temps xeddmen avec l'État, xeddmen avec Pôle Santé-agi, ssawalen-asen, mais imir ad d-iruḥ, imir ad d-iruḥ, imir 5 minutes, quand c'est une urgence, 5 minutes, 10 minutes, ad yili din. Voilà, llan wid yettnervin, tout ça. Bon, maɛlic, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ tura ar le sujet-nneɣ aḥeqqani, les makistes. Les makistes-agi, teẓram akk d lɛibad. Ula d nutni ttɣalaḍen. C'est normal. Ayɣer i ttɣalaḍen? Parce que peut-être xeddmen. Xaṭer win ur nxeddem ara, ur yettɣalaḍ ara. Win yettɣiman kan. Acu ara tɣelḍeḍ deg yiwen, amek ara iɣelḍ yiwen yettɣiman kan? Neɣ ur ihedder, ur isell, ur yettwali. Amek ara, deg wacu ara iɣelḍ? Ulac. Daɣen netta d lɛebd ixeddmen, yettɣalaḍ. Mi llan wigad yettɛemmiden diɣen, ttwalaɣ-ten, ttɛemmiden. Meɛna widak ttuɣalen ils sont punis. Ẓriɣ belli nekkini y a des makistes kksen-ten, kksen-ten akk di le MAK. Aṭas, am Ɛmiruc-agi, par exemple, axi yesɛa la carte, tout ça, mais c'est bon. Yekfa lfilm-is. Llan wiyaḍ diɣen takit i leɛben, mais après ttbanen-d diɣen takit, le MAK yettfaq-asen, c'est-à-dire les gens qui, yeɛni, structurés du MAK, les cadres, tout ça, uɣalen ttfiqin, ttekksen-ten. Mais acu yettɣaḍ lḥal nekkini, yeɛni kra n werbaɛ, wigad-nni ixeddmen le MAK-agi ccɣel privé, ines. Parce qu'il est structuré, donc le MAK-agi ines. Ccɣel am akken-nni yettwali iman-is, nekk ad sen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Premièrement, ulac d acu txedmem i le MAK-agi uqbel ad d-iban. Ḥaca win yettewten d win yewten i yeẓran amek i d-ixleq le MAK-agi. Keččini, tusiḍ-d après. Safi, ur t-ttarra d axxam-ik. Yesɛa axxam, yesɛa bab-is. Le MAK-agi yesɛa bab-is. Donc, ẓer d acu, ma tebɣiḍ ad tqebleḍ lmak-agi, ixdem-ak-d la constitution, ixdem-ak-d des règlements, ixdem-ak-d des règles, ixdem-ak-d des directives, amek ara telḥuḍ yid-s. Ma yella tu es structuré, voilà, ha-t-a yella wacu, yella waya, yella waya, mais mačči d axxam-ik. Ur tesɛiḍ ara tisura n wexxam-nni. Ḥaca win akken i t-id-ixelqen. Win akken i k-d-ifkan directives i yesɛan tisura, d win i d axxam-is kan. Parce que le MAK d axxam n Leqbayel akk. Mais d'accord, akken ibɣu yili wexxam. Axxam-nni wuɣur tettruḥum, est-ce que d kunwi i t-yebnan? Est-ce que yella wi t-yebnan? Ad k-inin d axxam n flan. Bon, d axxam n flan, mreḥba yis-wen. Xedmet akken i wen-yeɛǧeb, lameɛna, n'oubliez pas que vous êtes chez moi. Ayɣer chez moi? Parce que wihin d asalon, tihin d takuzint, mačči ad truḥeḍ ad tessewwayeḍ deg usalon. Llan wid yessexlaḍen, ttwaliɣ-ten, mais maɛlic, c'est une expérience. Yiwet lḥaǧa, nekkni s Leqbayel, ur nesɛi ara l'expérience ad ɣ-iḥkem Uqbayli. Ilaq toujours d aberrani. D'ailleurs, deg wasmi i d-cfiɣ Iqbayliyen akk ttwaḥekmen s uberrani. Ayɣer? Ukan ad twalim ar deffir, kra n win inɣan win akkenni i d-ikkren ad ɣ-iḥkem d aberrani, donc anwa t-id-yewwin? D nekkni t-id-yewwin, uberrani nekkni t-id-yeskecmen. Dihya win i tt-inɣan d aɛrab, Bnu Nafaɛ, asmi d-ikcem, ur d-ikcem ara kan akka weḥd-s. Llan wid i t-id-yewwin, llan wid i s-iṭṭfen afus. Llan wid i s-iṭṭfen afus. Wayeḍ, wayeḍ, kif kif. Win yessawḍen izzenz Ṛṛum, Jugurtha, par exemple, ixdem-d Ṛṛum en vente, aux enchères, neɣ en vente. Ccɣel yebɣa ad tt-izzenz i wiyaḍ, pour d'autres pays. Anwa t-yerran ar daxel ukacu? D Leqbayel. D nekkni, donc ur nesɛi ara l'expérience ad nḥemmel win akkenni ara ɣ-iḥekmen. Win akken ara ɣ-iḥekmen, nekkni nettwali-t, c'est vrai, tesɛam lḥeqq. Ad wen-d-iniɣ tesɛam lḥeqq, axaṭer même baba-tneɣ nekkni. D baba-tneɣ yesɛa-yaɣ-d, iḥkem-aɣ-d s yir leḥkem. Llan wiyaḍ mer yettaf baba-s ad t-izlu. Meɛna ur yezmir ara axaṭer d baba-s. C'est-à-dire wid i ɣ-iḥekmen ur ssinen ara amek ara ɣ-lḥun. Ur ssinen ara amek ara lḥun, diɣen takit i widak yellan s wadda. Ccɣel yella wanda tterkaḍen, yella wanda ḥeqqren, yella wanda ur k-iḥetteb ara, ahat tifeḍ di kra n leḥwayeǧ, tzemreḍ ad tefkeḍ tikti. Alors que ilaq ad neẓret belli taqbaylit-agi bac ad tt-nerr, ad tt-id-metleɣ tura, par exemple, bac ad tefkeḍ un être humain, ad s-tefkeḍ aqerru. Ad k-yini d nekk ay d nekk, nekk ay d nekk. D acu as-d-inin iḍarren? Ihi kečč ay d kečč. Ruḥ ay ad telḥuḍ. A bla Ṛebbi ma lḥiɣ-tt. Ah oui. Mais ma as-yini ay iḍarren, nekkini d aqerru, keččini ilaq ad nelḥu. Ad d-neṭqen ifassen. A bla Ṛebbi ma ddiɣ-tt. Ma ur iyi-teḥsibem ara. Ad d-ileqqent uqerru-nni as-yini a weddi ay ifassen, ay iḍarren, aql-aɣ si ad d-yenṭeq uɛebbuḍ, ad d-yenṭeq l'estomac, ad d-yenṭeq wanzaren, axlulal, dayen, imeẓẓuɣen, ad d-neṭqen akk. Ankinu ur ttekkiɣ ara akka. Daɣen ta, lmak-agi ilaq ad t-nerr c'est un être humain. Ad t-nerr c'est un être humain, ad yeḥwiǧ akk imdanen akken bɣun ilin. Parce que un être humain, aṭas n leḥwayeǧ n diri-tent i yesɛa. Yesɛa anda yettbeccic, yesɛa anda yeṭṭerrig. Ma ad d-iniɣ akka diri-t, c'est normal, ilaq ad yesɛu annect-agi. Yesɛa anda yesett diɣen. Ilaq ad yečč, ah, yelha winna, ackin. Lmakla, am akunkas. Ad yettcummu, amek i s-qqaren, ijeǧǧigen. Ah, a winna yelha. Mais yezmer ad yesriḥ iẓẓan. Affa, wi t-ilan yeẓẓan, yenna. C'est-à-dire, je sais pas, est-ce que vous allez me comprendre? Les makistes, awgad i ilaq ad ḥemmlen lmak, awgad i ilaq ad steɛṛfen s lmak-agi. Lmak-agi d tafat i nekkni, d tafat, d tiziri. Lmak d lḥaǧa ccɣel am akkenni, zeɛma quand tu perds les notions, amek i s-qqaren akkenni, ma k-ɛerqent. Xeẓẓer akka, ad twaliḍ lmak, ad d-temmektiḍ ayen i k-iɛerqen. La notion du temps, voilà. Ma k-teɛreq la notion du temps, xeẓẓer lmak, ad d-temmektiḍ ansi d-tekkreḍ, anda d-tluleḍ, anda tleḥḥuḍ, d acu-k, iwumi-k. Ha-t-an ay atmaten, lmak. Lameɛna ad sen-d-iniɣ, kra n werbaɛ lmak, tqerrḥem aṭas lɛibad diɣen. Ilaq ad tissinem amek ara tleḥḥum ciṭuḥ. Peut-être, c'est l'expérience. Maɛlic, ur ken-nettlum ara. Lameɛna kulejjit iman-nwen. Sseḍlamet iman-nwen axir, wala tesseḍlmem wayeḍ. Ad d-fkeɣ yiwet temsalt, Maǧid Ɛeggad. Pardon, mačči Maǧid Ɛeggad. Maǧid Ɛelwac. Ixeddem live, c'est un makiste structuré, ttaliɣ-d ar ɣur-s. Ufiɣ yiwet tikkelt, il y a une dame, tetteryel, qui m'a insulté. Ttṛaǧuɣ ad s-yerr, ur s-yerra ara. À votre place, vous allez faire quoi? Ad s-terrem neɣ ala? Asmi i s-rriɣ, ibluki-yaɣ i sin. Acku d lḥeqq fell-as. Bon, ssawleɣ-as ar tilifun, ula i tilifun yebluki-yi. Acku d lḥeqq fell-as. Moi, je crois que c'est pas bien, ça. Asmi i teḥwaǧeḍ, asmi i teḥwaǧeḍ, ttaliɣ-d ar ɣur-k, ttakeɣ-d ṛṛay-iw. Kif kif, d tinugawa. Ur ilaq ara s-xeddmen tinugawa. Yettnadi ad yali, nettali-d ar ɣur-s, nxeddem-as lkuraǧ, a sidi, ṭṭef, asmi yuli, dayen. Xaṭi, mačči akka i xeddmen yergazen. Mačči akka i xeddmen yergazen. Llan lɛibad ur teḥwaǧeḍ ara. Surtout ma tḍergeḍ-iyi-d. Tessamseḍ-iyi-d, ayen ata kaskiḍ-agi. Cak tbeɛ. Karǧu alamma terseḍ weḥd-k, truḥeḍ. C'est bon, ni vu ni connu. Bon, annect-agi, bien sûr, kecmeɣ aṭas di lɣumuq. Ahat aṭas ur yi-d-nefhem ara. Ahat aṭas ay d-ifehmen diɣen. Wid ur d-nefhim ara, j'espère que ur ken-yesseffeɣ ara leɛqel ay d-répondem. Wid ay d-ifehmen, j'espère que ad tesfehmem. Wid ur d-nefhim ara d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Nekkini ur d-wwiteɣ la afagi, la afagi. Mais je donne, qqareɣ-d belli l'union, tmurt taqbaylit telha. Nufa-d tiqenṭert. Tiqenṭert, ixdem-aɣ-tt-id Dda Ferḥat, ḥuddu aḥunu fell-as. Tiqenṭert-agi ilaq ad nḥareb fell-as. Mačči mi tewweḍ ɣer tqenṭert ad tɛeddiḍ, yiwen ad k-yini: "Xaṭi, tiqenṭert-agi inu, wellah ma tɛeddaḍ." Ala, taqenṭert-agi c'est pour tous les Kabyles. Ad ɛeddin akk ar tafat-agi i ɣ-d-ibna Ferḥat, ad s-d-ifk Rebbi teɣzi leɛmer. Iḥemmel-aɣ aṭas diɣ. Nekk d terbaɛt-is, bien sûr. Akked Aksil Belɛebbasi, i ḥemmleɣ aṭas, Yugurten, ḥemmleɣ-ken akk. Ḥemmleɣ-ken akk, wid iḥemmlen akk taqbaylit, ḥemmleɣ-t. Ama d Mak, ama mačči d Mak. Ḥemmleɣ-ken, wellah ar ken-ḥemmleɣ. S teɣzi leɛmer-nwen. Sekna tamurt taqbaylit, ha-tt-an. Aql-i di Cɛufa. Ma tebɣam ad tessiwlem i iǧadarmiyen, inna-s Ḥmed Aberkan atan i Cɛufa. Aql-i di Cɛufa, wwiɣ-n aqjun-nni-inu, comme d'habitude, atan. Deg mi ara d-yekker, ad ikeččem akk daxel, yenna-t leḥcic. Atan, aql-i di Cɛufa. Ana les poteaux n trisiti-nni Tala n Ẓawec, akk ma twalam-ten, i d-iruḥen akk i Jwadit, kecmen akkin-a, ruḥen armi d Bubrun, armi d ayen, arǧun ɛeddin n baba-k, ccmata. Bien! Iya. Ihu. Acu d-tufiḍ akka, si d wiz, ukan meqqar lewc. La R4 i d-tufiḍ. Alors, aql-i di Cɛufa, aql-i Tala n Ẓawec exactement. Leḥḥuɣ ɣer tmart Tala n Ẓawec, abrid, abrid. Siwel i iǧadarmiyen-nwen, ipuliḥen-nwen Iɛeẓẓugen, Larebɛa. Siwel-asen, isɛan Ḥmed Aberkan di Tala n Ẓawec. Ad ceggɛen akk les brigades, leɛnaya-nwen, ma ur sen-tessawlem ara. Ceggɛet-as la vidéo-agi, nas atan di Tala n Ẓawec, ad d-ččaren Tala n Ẓawec, saɛet, asxeṣret-asen l'essence, lgazwal. Ceggɛet-ten-id di leɛnaya-nwen, ma ur tceggɛem ara. Ipuliḥen Iɛeẓẓugen akk, ceggɛet-ten-id, nas atan Ḥmed Aberkan deg winna, atan ad ipuṭuyen n trisiti, 3000 volts. Inas atan di Cɛufa, ileḥḥu ɣer Tala n Ẓawec. Inas ɛni yewweḍ ɣer Yejwaditen. Axxam iqewqawen. Kunwi d asteqraḥ ma kunwi d irgazen. Allez, tanemmirt, a ḥuddu ḥunu fell-awen.